का रे पीरिया, बैंड वारा नगे नी आई रा, क्यां गया? मने कई लगे यार भाई जी, हाका पाड़ो नी, आई जागा। मु तो थन पूछी रो तो, अणी हाका पाड़वा री के जरूरत पड़ेगी थने? मु कर लूंगा हाको। ओ बैंड वारा, बैंड वारा, ओ बैंड वारा, ओ बाजा वारा। अरे आई रो हूँ, हाका का बात कर रा? राम राम सा, और केई दो मने। कोण हो यार थे, ओरकाण में नी आई रा? अरे मु रामचंद्र रो नानो हूँ, ढोलवारो। अच्छा, थे हो कई रामचंद्र रा नाना ढोलवारा? अरे यार, मु न्यू कई रो तो के आपणे नानो है नी पीरियो, एरो विवाह है, तो आपणा वाजा करना है आपणा ज। अरे आपणा ज वाजा करना है, दूसरा केरा आवा बी नी दूंगा मु। आपणे भाई पीरिया रो तो विवाह मांडो है ने यार। हाँ तो कतरी तारीख रे दन चाहिए वाजा? एक तो माताजी पूजन रे दन हवेरे वेगी लियाजो थोड़ा। अरे यार, थे तो बस तारीख बोलो, वेगी कई? सब ती वेगी लियाऊंगा 7 बजे ज। ते आपणे थाणो तो विवाह है यार, पीरिया जी। का थाणो नाम कई है? मांगीलाल। हाँ, तो मांगीलाल, हवेरे वेगी लियाजो ने, वो माताजी पूजन में नी, धीरे-धीरे मत सालजो। अबार उनारो जो है नी, तपेगा घणू। अणती थोड़ी स्पीड राखजो थाणे पगा में। हाँ, वो तो सब मु ड्राइवर ने कई दूंगा के थोड़ीक स्पीड राखे, पर था मन तारीख तो लिखाड़ो यार। थाने माताजी पूजन रे दन तो आणू ज है। ने वेरे एक दन बाद घर विवाह है नी, वण दने यो है गंगाजल, तो गंगाजल में 12 बजे ती तो 4 बजे तक है, तो थाने वेगी जाई जाणू है। अरे दादा, मन तारीख बताड़ो, यो सब तो मु कर लूंगा सेटलमेंट। साल रे पीरिया, दूसरा वाजा वारा कन साला। कई गाम में एक ज वाजू है कई यो? नरा वाजा है असा। एकाड़ो वहीन बात करू बड़ू। अरे बासा, गलती वई गई ने, कर लो यार वाजा। का पेला ई तो के सालिन रूमर वाजुन। वा थे कई रा था नी कि थे सेटलमेंट बांधी लोगा, तो बांधो। 30, 31, 1। 30 रे दन माताजी पूजन, 31 रे दन गंगाजल, ने 1 रे दन वरात जागा, तो अभी वाजा मना नी वजाना है कई। नी, वरात रे दन ढोल करना है दो। नी भाई जी, वाजा ज कर ला, वरात रे दन भी हाउ लागेगा थोड़ू पामणा हामें। पामणा हामें हाउ लगाड़नू है, ढोल ही कर ले, न वाजा ही कर ले। ये खटखट पया लाग रा, नगे नी पड़ री थाने कई भी। हाँ, सही बात है। दोई करीन क्या जाणू असू, हाँ। ढोल ती वई जागा काम। तो 30 तारीख रे दन वाजा, 31 तारीख रे दन वाजा, 1 तारीख रे दन ढोल दो। तो का वरात हवेरे जागा के राते जागा? राते जागा। अरे यार, राते आपणे लफड़ो पड़े। बताड़ू, मारे राते अगला ढोल एक जगह वरात में जागा। तो जागा तो में के करा, दो ढोल मान्या में लीजो राते, 1 तारीख रे दन। वाह, चलो, मु कईंक करूंगा। हाँ, वाह, तो कर लो बुकिंग। ने मांडवा रे दन हांजे बजाड़ीजो थोड़ाक। हाँ, बजा दांगा बिल्कुल, पर मु कई कई रो तो, थोड़ी बहुत हाई दे दो नी यार। थाने टोटल पैसा कतरा वया? वाजा रा न ढोल रा वई ने वई गया 15,000 रुपया। का घणा पैसा लई रा नी थे? ऊ रामकृष्णो तो 10,000 में करीन दई रो ने। अरे दादा, डीजल रा भाव भी तो हुणो कतरा बढ़ी गया। थाने वजाना भी कतरो है, जनरेटर सालेगा माने नी, घणो डीजल बढ़ी जाएगा। 15,000 तो चाहिए न चाहिए, ने 5,000 रुपया हाई रा लूंगा मोबाइल। हाई वाई तो कई नी मलेगा, ने पया भी खाली 11,000 रुपया दूंगा, ऊपर नी दूंगा कट भी। अरे दादा, कम पड़ेगा यार 11,000 रुपया। कई कम नी पड़े। ने मु एक वात हुण लो मारी, ई जो पासे उबा तका रेवे न सतरिया लईन, ई भी आणा चाहिए। हाँ। ई सब तो आवेगा, पर 11,000 रुपया कम पड़े यार। वाह, कैंसिल कर दो बोले। वाह, ठीक है, कर लो। ने ई सब भी आवेगा। हाई तो दे दो कई कई। हाई भी नी दूंगा अबार। पया कोनी जेब में, वजाड़ीजो वाजा। साल रे पीरिया। असा लोग रोज आई जा, मारे तो ज्यादा उधार वई जावे।